Egan da nyuting, eli nyin ga ki na wul gano na ere kane matang. Nyang preve nyel nyegi bol ga wopo. Awul ga womarang. Tete al me yatar nyongi ider nga ide. Na tingir tili le dana na preve li share ke في YouTube na ile ala lege. Fa ri jino nyele manda nyela tete video da na nga zeri talo, لكن ya ba nyinga tete لازم كل مرة نعمل like. عشان كل ما tu video da nazili nalngi jino. واشتركي كمان في القناة، بيكون كويس تشتركي يعني. La dali nyamanda. فزي ما nyinga ngi tinu شعار zin rizi في اللغة li. زي ما irga ida ikigir خواجي katta. Atata ne do ole gana nga kir morna janga. Na tata gal ngi ta go ole gil jilo man janga janga. Ago wajin ta ga de wai. Yana ga de عبد. Yana ga de slave. Gal ngi ta tingin no. شعار zin rizi. زي ما الخواجي de lo gola tata. Iden nga ta ne do ole. Ikir morna jamo. Na ta gal ngi ta ole go man janga. Ngane da wala kunku ke wajin ta ga de wai. Ga de عبد يعني. يعني agera no netu. يعني agera الهوية. Agera al identity. Aram trole. Al mi yajir nyo alam chir. Sha na ngaye. Ratile nyer nyer nyer. Fa al mi yatar nyo. Yakul kan riki. Agrir tinyo wardi. شكرا. Yin ngapi. Am yatar nyo. Te. طيب. Okay. Okay. طيب, ulingi nga ndring ini ngal merenengi. Ini raja roro rowal red. Ko nyage wondata. Ala ulingi. Raga ala kirir التعبير. طيب. زي ما qadar ulingi. Go jendita af. Go jendita af. Af. Ulingi يعني. Ulingi go jendita af golra. Af gata. Af golra. Af gata. يعني English la watra ta F, لكن mor go jendita af. Af golra. Af gata. Aya lanjira murata. Nyawanda ta wange. Nyawanda ta surasi. Ali jillem ta na ini da lagi ta surasi. Fa nga jur nyara ngondiki. Na nger dir ngondira agara. Ala ngera ngoni. Alanjir wuri nyi ngorata. Ko nyage wondata. Alanjir wuri nyi ngorata. طيب. Ngawatata lafra. Lafra. Ada شنو؟ لا. زي ما nyage wondata. طيب. Kata Cando ga tola lafra langra na loala. Ota la giri tani. Katata Cando ga turato, Cando ga turato lafra langra na loala. Cando ga turato lafra langra na loala. Egra jurdi. طيب. Alam ya drin yoga dashu. Lafra lerto durtu. Lafra lerto onda ndurtu. Ya ba njagret netin. Adat njagret altan. Lafra lerto onda ndurtu. Cando garba lafra edang jaca. Yan njagreting. Katata, Cando garba lafra edang jaca. Nagapidia lafrala. Nagapidia lafrala nda apa efo. Nagapidia lafrala nda apa efo. طيب, egal nyagiri roro, katata, Cando garba lafra edang jaca. Nagapidia lafrala nda apa efo. Cando galo ađum nagafono warra. Cando galo ađum nagafono warra. Ya ñawa itu tal deŋu ni teke. Ad ñagri təŋ. Ya taban afki afko rafki. Ŋwa ala ŋuliñ. Taban ko ŋi kile gere ŋolo ləfra ŋi leđa. Tiaŋ data liji la joya na ləfra. Taban liji yuri mata ya wata lawara. Lawara. Yuri mata ya wata lawara. Yo jidal ləfra. Tayib, alagiri tani. Tayib. Ləfra. Ləfra. Cando gatola to ləfra laŋəra na lwala. Cando gatola to ləfra laŋəra na lwala. Ləfra lerto onda ndurtu. Ləfra lerto onda ndurtu. Tayib, alok taraŋwa. Cando garba ləfra eđaŋ jaca, nagapəđia ləfra landa apa efo. Cando garba ləfra eđaŋ jaca, nagapəđia ləfra landa apa efo. Cando galo ađum nagafono warra. Cando galo ađum Egra jurdi. Almi ya terniyo. طيب. Kaman ñaonda ta, ŋulini. Ñaonda jidediya. Tayib. Daw ñaonda tuaŋi ala wal a wal pa, ləper. Ŋone ləper. Sama ñaonda. Tayib. Yawarda shinu? Ləper. Ate igadar ta aha agid na ta tawali nabro one and total. Lep. Sujud jurge ləper. Lep jurge. Tayib. Almi yatirniyo. Lo jiga data. Ŋuliñi gama wana. Kami duguni tatin. Sejurte. Tayib. Igal ñegri. Gatata: Ata ləper ləŋina. Ata ləper ləŋina. Ata ləper ləŋina. Yani ŋini, yani ŋini. Ləŋina. Ata ləper ləŋina. Tayib. Ami yatərniyo. Ŋata bardo. Ata ləper loman. Ata ləper loman. Ata ləper ləŋaməna. Ləŋaməna. Sa ñonda kida. Ata ləper ləŋaŋala. Ŋaŋala, yani đaŋala. Iguri matema ta đaŋala. Ata ləper ləŋaŋala. Sa ñonda toŋope. Ya baña di inu kulit sue. Sa ñonda. Tayib. Almi yatərniyo. Tayib. Gatata: Ata ləper ləŋaŋala laŋəra. Ata ləper ləŋaŋala laŋəra. Tayib. Alagirga. Ansi. Sa ñondata. Tayib. Gatata: Ummia gata ləper loman. Ummia gata ləper loman. Ummia gata ləper ləŋaŋala. Ummia gata ləper ləŋaŋala. Sa ñondata. Ummi gata ləper ləŋaŋala. طيب, igale ñugat nan taltal tiŋ loman to. Sa ñonda ta. Ləper. طبعا ləp. الـ ə والـ p. Kuni ləp. Sajur. Wagara kina dia. Ləper. Ləp, كده. Ləper, كده. يعني sa ñonda ta. يعني شنو؟ Ata ləper ləŋena. Ata ləper ləŋena. Ata ləper loman. Ata ləper ləŋəmna. Ata ləper ləŋəmna. Ləŋəm. Ləŋəmna. شو؟ Ləŋəmna. Ata ləper ləŋaŋala. طيب, hal mi atar niyo. Ata ləper ləŋaŋala laŋra. Mi atar niyo. طيب. Gata, ummi gata ləper loman. Ummi gata ləper ləŋəmna. طيب. Hal mi atar niyo. طيب, daw ñonda ta. Ulin كده. Sajur. Yam ñegri ya. Sajur. Sajur كويس. طيب, igal ñegri. Lo ñagonda ta, ñagonda ta a, والـ l, وə, وŋ, igal كده. Aləŋ, ba, sajur dia. Aləŋo, sajur. Aləŋo. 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 طيب, hal mi atar do teman. Ñagonda ta. طيب. الـ ŋ والـ ə والـ l, ŋaləŋa. Sajur, ŋaləŋa. Aləŋo ŋaləŋa. Aləŋo, aləŋo ŋaləŋa. Na aləŋo te ko ja wardo pəlelo. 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 Gata le ŋaləŋa pəlelo. Sajur pe. طيب, hal mi atar. Notar ŋwa. Notar ŋwani. Ndar fitana si, sa ñonda ta. Sa ñonda ta كده. طيب. Katata, alegrir. Katata, agaləŋo ŋaləŋa. Agaləŋo ŋaləŋa. Alo kutar ŋwa. Aləŋər ŋaləŋa. Aləŋər. Aləŋər ŋaləŋa. Ummi galəŋo ŋaləŋa. Ummi galəŋo, galəŋo ŋaləŋa. Lo kotara ko شوية. Ño data. Gata, ummi galəŋo ŋaləŋa. Ŋere ŋaləŋo ŋaləŋa. Ŋere ŋaləŋo ŋaləŋa. Aləŋo ŋaləŋa pəlelo. Aləŋo ŋaləŋa pəlelo. Aləŋo ŋaləŋa pəlelo. Gata, aləŋo ŋaləŋa pəlelo. Egano agaləŋo ŋaləŋa. Egano agaləŋo ŋaləŋa pəlelo. Egano agaləŋo ŋaləŋa pəlelo. Alo katran taltal ti. Alo katran taltal. زميل kutenda. Atiyan tansi. Gata, aləŋo ŋaləŋa pəlelo. Aləŋo ŋaləŋa pəlelo. Ani waratən tesi. Waratən yokoni. Aləŋo ŋaləŋa pəlelo. طيب, alo kotor, aləŋo. Alo kotor nantin gata شنو؟ Agaləŋo ŋaləŋa. Aləŋər ŋaləŋa. Ummi galəŋo ŋaləŋa. Ŋere ŋaləŋo ŋaləŋa. Ŋutaŋ watia. Ŋatata, aləŋo ŋaləŋa pəlelo. Egano agaləŋo ŋaləŋa pəlelo. Egano agaləŋo ŋaləŋa pəlelo. Ada kira jiri telo la ñanda. Di kira jiri tia. Fa likele to. Ŋena arati nu. Ida nəŋ. Na ŋi turu fise me kaya gitu. Aŋa to kira ji Đəmwarəŋ tia. Oko kotor nano. Armi ji Đəmwarəŋ ño. Armi ji Đəmwarəŋ. Fa ŋin ŋapi. Ada tropa jiri likele to.